بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه تعالى توكلنا ونستعين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أدى أمانة ربه ونصح لأمته، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. Sakin atmaten tisetmatin, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ass-agi, biḥemdillahi taɛala, deg ugraw-agi, incallah, ara yilin d agraw n lǧennet, ifad ad nemmeslay ɣef wazal ameqqran, ɣef lkaram ameqqran, ɣef tecbeḥt tameqqrant i yefka Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i yineslem ɛla wajhi lxuṣuṣ. Yefka-tt, yeɛni, i yimdanen akk bṣifa ɛamma, wa inselmen bṣifatin xaṣa. Ayɣer i d-nniɣ akka, inselmen bṣifatin xaṣa? Akken ur yettsetḥi wara yineslem s tneslemt-is. Raw acewweh i d-iḍerrun, assimes i d-iḍerrun i lislam akked yinselmen, ama di les médias, ama di les journaux, ama di tektubin, ama di yal ssixṭa. Ayagi ma nesteɣreb ara deg-s, xaṭer iweṣṣef-it-id Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, 16 n lqern-agi ɣer deffir, yenna-d: "تتكالب عليكم الأمم كما تتداعى الأكلة إلى قصعتها." La d-ttemḥezwirin ɣer ɣur-wen, yeɛni, wi ken-adun, wi ken-ssimsen. الأمم, leǧnas, yellan d aɛdaw n tudert, yellan d aɛdaw n Ṛebbi. Am akken i ttemsawalen wat uxxam ɣer yiwen uḍebsi. Am akken d-necfa zik, deg yiwen uḍebsi akka ameqqran, deg yiwet n teṛbut, ideg i tetten wat uxxam. Yesɛa symbole meqqer, ccɣel-nni. Mačči kan akka i d lḥif, neɣ mačči d l'affaire n lḥif. Walakin d l'affaire n l'ittiḥad, d l'affaire n tegmat, d l'affaire n tdukla. Yesɛa lmaɛani meqqret. Sya nesqerdec deg yiwet n laya i d-yenna Ṛebbi subḥanahu wa taɛala di surat Isra: "ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا." Yenna-d: "ولقد كرمنا بني آدم، ولقد شرفنا بني آدم." Icerref-it Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Yefka-yas allaɣ, i s ara yejjiri yes iman-is di ddunit. Ur s-d-yefki ara allaɣ-agi kan, yeǧǧa-t d lmehmel, yerna-yas la méthode. Mu isemma Lqur'an, lminhaj. "ولقد جعلنا لكل منكم شرعة ومنهاجا." Yefka-d Ṛebbi subḥanahu tacerɛit. Isedda-yas-d la méthode amek ara tt-nessexdem tcerɛit. Yunqeḍ-itt-id Ṛebbi, iwḍeḥ-itt-id Ṛebbi, ur yeḥwaǧ ara zzyada n wawal. "ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر." Deg wakal neɣ deg lebḥer, irfed-it Sidi Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall, yefka-yas azal, acku d amdan-agi i yettǧarin ddunit-agi. Bien sûr, mustaxlaf neɣ musta'man, yellan i yettǧarin d lqudra n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jall. Walakin ifadden d lɛibad. "ورزقناهم من الطيبات." Anda yella wayen yelhan, iwelleh ɣer ɣur-s Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Wal-ayat di Lqur'an, mačči d ayen ara d-nebder, d luluf n layat i d-yettmeslayen ɣef ddeɛwa, ɣef tiɣri n Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jalla, i wakken lmumen ad iruḥ ɣer ṭṭeyyibat, ama di ṛṛizq, ama di temsal nniḍen. Anda llant lmuḥerramat, neɣ amek i sent-isemma, lmuhlikat, i sent-isemma Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, iwelleh-aɣ-id, inna-k beɛɛed fell-asent, rret akkin, axaṭer mačči d abrid yessufuɣen ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jall. Automatiquement, abrid ur yessufuɣen ara ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jall, ad yili di ddunit yettawi-d kan lexṣara i bnadem. Aniwa ara nini lḥadit n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yella mechur, idder-it-id yiwen ṣṣaḥabi meqqren, Watila bnu l-Asqaɛ, d yiwen ṣṣaḥabi meqqer, idder-d yiwen lḥadit ɣef Rasul ṣṣallallahu ɛalayhi wasallam, yenna-d: "كل المسلم على المسلم حرام، كل المسلم على المسلم حرام." Imsid Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam dagi akken llant tlata tɣawsiwin icerken ineslem d gma-s d ineslem. "كل المسلم على المسلم حرام، دمه وماله وعرضه." Yeḥrem idammen-is, yeɛni ad t-tenɣeḍ neɣ ad tessizreḍ idammen-is. Wa yeḥrem ad teččeḍ di rrezq-is biɣiri weǧhi ḥeqq. Maluhu, d rrezq, d idrimen, d wayen nniḍen. Wa ɛirḍuhu, ayen yeɛnan lḥerma n uxxam-is, lḥerma n yiman-is, lḥerma n twacult-is, lḥerma n taddart-is, et cetera. Lɛirḍ. I yellan, mi ara nmuqel, mi commencen inselmen ttbeɛden ɣef ddin-nsen, lḥaǧa tamezwarut ideg bdan, deg leɛraḍ-nsen, deg lkarama-nsen. Xulfen abrid-agi n Ṛebbi i d-yennan: "Wa laqad karramna bani Adam." Icerref-it Ṛebbi subḥanahu ɛazza wa jalla, iga-yas azal, iga-yas lḥerma, ama di tmeṭṭut-is, ama i yemma-s, ama i weltma-s. Keččini, ay amdan, ad truḥeḍ ad tekseḍ sser, akken i s-neqqar s teqbaylit, ɣef yemma-s, ɣef weltma-s, ɣef setti-s. Lḥerma n uxxam-is en général. Inselmen asmi ḍefren abrid deg udayen, bdant si lpwan-agi. U Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, am akken mi d-ittmeslay, yeɛni ɣef laxert n zzman, ad taɣiḍ gar-aneɣ ad yettidir. Am akken gar-aneɣ ad yettidir. Yenna-yak Ṛṛasul ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: "Ttaqu Llaha wattaqu nnisa, fa inna awwala fitnati bani Isṛail fi nnisa." Iḥder-aɣ-d Nnbi ṣṣallallahu ɛalayhi wasallam, lfetna tamezwarut di Banu Isṛail tebda-d si tlawin, s lḥurmat. Asmi bdan lḥurmat, dinna i yewweḍ wasif ɣer lḥedd-is. Mbeɛd, d acu d-iḍerrun dinna? Ad azzlen idammen, ad ɣlint temgerraḍ, ad iruḥ la confiance gar lǧar d lǧar-is, gar gma-s d gma-s, gar baba-s d mmi-s, yewweḍ iwala ar daxel n yiwen uxxam. Iwala ar daxel n yiwen uxxam, ulac confiance gar baba-s d mmi-s, neɣ gar yemma-s d yelli-s, neɣ yuɣal ulac ttiqa. Tuɣal ddunit insupportable. Axaṭer, d acu ssebba-s? Nezzi-as ddaɛwel i tiɣri-agi n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Syin, ttkemmil lḥadit. Al-muslimu axu l-muslimin. Yebɣa ad d-isebded dagi, ineslem d gma-s n yineslem. Yebɣa ad d-yini belli tagmat di ddin tezwar tagmat deg idammen. Mi ara yili gma s baba u yemma, d gma s leɛz-is, s leqder-is. Mi gma di ddin, lxuwa fi ddin, yefka-yas Ṛebbi lqudusiya, yefka-yas Ṛebbi yiwet n lqima neɣ yiwen n wazal, akter n tegmat-nni idammen, wala preuve n tɛejjit di yal zzman, di yal amkan. Ad tafeḍ gma-s yestewla ɣef wayen i d-yeǧǧa baba-s, yessufeɣ gma-s-nni nniḍen d aḥram. Wa ad d-yaf tawwurt deg yiwen d aberrani. Akken i s-neqqar, s ttɛebir neɣ nekkni, wagi kan s ttɛebir n unbi, isem-is gma-s. Yufa-d gma-s nniḍen fi ddin, d win ara s-yeldin tawwurt, d win ara s-yefken afud, d win ara t-iɛiwen. Fi ḥin, gma-s-nni n ṣṣeḥ, i t-id-yenna akken Ṛebbi subḥanahu, i Musa: "Sanacuddu ɛaḍudaka bi axik", yefka deg-s afus, yexdeɛ. Tiqsiḍin am tigi di ddunit, nettwali-tent ṣṣbeḥ meddi, u nesla-tent même deg umezruy, neɣ di tarix. Tarix yuɛidu nafsah. Ḥekkun di tarix n umam. Belli d aytmaten myexdaɛen, d aytmaten myeččen. Gma-s ifel ar lḥerma n gma-s, fi ḥin ar wi t-iselken, d yiwen ur iɣen ad ittẓalla yid-s di lǧameɛ, balak ma aṭas icerrek-iten sslam ɛlikum, ma aṭas gar-asen juste sslam ɛlikum ṣafi. Mi asmi ara tqesdeḍ ar Muḥemmed Rasulullah, asmi ara tqesdeḍ ar lḥeqq, ad t-id-tafeḍ ɣer tama-k, ur yettak ara deg-k afus. La yaḍlimuhu wa la yaxduluhu. Ur t-iḍellem ara. Ḍḍulm, iweḥḥed-it Ṛebbi: ma liḍ-ḍalimina min ḥamimin wa la cafiɛin yuṭaɛ. Ma liḍ-ḍalimina min ḥamimin wa la cafiɛin yuṭaɛ. Ṛebbi yenna-d aḍ-ḍalimin ur sen-yefki ara azal is ara sɛun azekka ccfiɛa yawm lqiyama. ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا دعوة المظلوم فإنها ليس بينه وبين الله حجاب. Aggadet Ṛebbi, neɣ ɛasset iman-nwen di ddeɛwa n win yettwaḍelmen, axaṭer ur tesɛi ara aḥdid gar-as akked Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Wagi d ayen yeɛnan ḍḍulm. Wa la yaxduluhu, yeɛni la yatruku iɛanatahu wa nuṣratahu. Ur t-yettaǧǧa ara ma yella iwala-t yewḥel, neɣ ma iwala-t yeḥṣel, ur t-yettaǧǧa ara di lweḥla-nni neɣ di lḥeṣla-nni. Donc ma yeǧǧa-t, isem-is di taɛrabt خذله, ma akka ad d-tiniḍ خيبه. Kemmel kan, ata. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. قال رسول الله عليه الصلاة والسلام: المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله. Lamaɛna ẓẓulm, matalan, iban بشتى أنواعه, والخذلان, mara t-iwali yeḥṣel neɣ yewḥel, ur s-ifki wara afud, lemɛawna, ur s-ifki wara afus, s wawal i s-yessefk. Yerna yettwehhi-d akka ar idmaren-is. Teqqar: وإذا تبدو الأصقع. Mad ويشير إلى صدره. الرسول صلى الله عليه وسلم yettwehhi-d ɣer wul-is, yeqqar: التقوى ها هنا. التقوى ها هنا. التقوى dagi deg tella. Yeɛni, إلا من أتى الله بقلب سليم, ata deg wul i tella. Wagi d amutur n lɛebd n ṣṣeḥ, lmumen n ṣṣeḥ, iman-is da. Taqwa-ines. Ɣer acu ḥedd yesfan Nnbi صلى الله عليه وسلم da. Yenna-d: "وأومأ بيده إلى القلب، بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم." رواه الإمام أحمد. Yenna-d: "بحسب امرئ من الشر أن يحقر أخاه المسلم." D acu d tamuḥqranit i d-iqsed dagi Rrasul صلى الله عليه وسلم? Yeɛni, يستصغر من شأنه. Ad yesseɣli di lqedr-is, ad yesseɣli di lqima-ines, ad yesseɣli di lkarama-agi i d-nettmeslay kan tazwara n dders, ولقد كرمنا بني آدم. Nnan-d nesmekti yiwen n lmawqif di tudert n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Yebded aseggas n Ṛebbi ar Lkaɛba. Yettmuqul-itt i lhiba i s-yefka Ṛebbi عز وجل. Llan yid-s الصحابة. Yenna-yas: "ما أعظمك وما أعظم حرمتك، والمؤمن أعظم حرمة منك." Yefka-yam a Lkaɛba Ccrifa, yefka-yam Ṛebbi azal meqqer. Yefka-yam yiwet n lhiba, mačči d kra. Yefka-yam yiwet n lḥurma, yiwet n lqudusiya, mačči d ayen ara d-nemsel. Walakin lkarama n lmumen tezwar-ik, lḥurma n lmumen tezwar-ik a Lkaɛba. Wagi ihedder i Lkaɛba Ccrifa. بحسب امرئ من الشر، yeɛni ulac akk cceṛ di ddunit i iɣelben cceṛ n liḥtiqar n umdan, insan. Ulac cceṛ ameqqran di ddunit i iɣelben cceṛ yezwaren ad tḥeqreḍ ineslem neɣ تستصغر من شأنه، ad tesseɣliḍ di lqima-ines. Donc d amdan, ad tesseɣliḍ di lqima-ines, autant que d ineslem, yeɛni yesɛa lḥeqq sya u sya, d Ṛebbi i s-t-ifkan lḥeqq-nni, yeɛni tigi dagi d الحقوق المشتركة بين المسلمين. Yal amdan di ddunit, neɣ nezmer ad d-nini, yal amdan yeqqar لا إله إلا الله محمد رسول الله, yettalas fell-aneɣ akken ma nella lqedder, yettalas fell-aneɣ azal-is, ad t-nesseḥbiber fell-as, akken ur qebbleɣ ara ad yames lqedr-iw, ur qebbleɣ ara ad yames lqedr neɣ lḥekma n gma n Islam. Ula di teqbaylit, ula di tarix-nneɣ, di jaddit, neɣ di tɛerfit-nneɣ, yiwen, yal yiwen s lqedr-is, ssi flan, dda flan, ssi lḥaǧ, ɛemmi lḥaǧ, dda lḥaǧ, gma-s, dadda, zizi, mačči d n'importe quoi, lehdur icban wigi, sɛan lmeɛna, sɛan lmeɛna meqqren. Mačči d lehdur kan, d la langue, yal lkelma deg-s ssefruri-tt ad k-d-tefk tiktubin, lmaɛani ssamiya i d-refden imezwura-nneɣ, ad refden di ddin, refden-tent-id fi aɛmaqi ddin, wten ar lɣumuq, refden di ddin, xedmen-d lusus i tebded la société-nsen. Amek i xedmen lɛalaqat lijtimaɛiya gar-asen, di tudrin-nsen, di temdinin-nsen, gar lǧiran, s nniḍam, neqqar-as lufq. D nniḍam ɛam, d ddustur ɛam, mustamed, ittwarfed-d jumlatan wa tefṣilan min ddin. Donc, dagi, ma nnuda ɣef les termes-agi-ni, mačči d awal kan. Sɛan lmeɛna aṭas ɣer wawal-agi n Nnbi ɛlihi ṣṣalatu wassalam, neɣ ɣer wawal-agi n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Dders-agi, ɛla kulli ḥal, meqqer. Sya kan ad d-nefk résumé deg-s, walakin nefka-d kra n les détails yellan sɛant ahammiya baliɣa, amek i s-nḥeǧǧ. Sɛant ahammiya baliɣa, sɛant azal meqqer. Ilaq ula d ma d-ismektay iman-is s yarda, ma yeltazem s lmaɛayir-agi n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala neɣ ala, ma yella yebɛed, yebɛed ciṭuḥ. Neɣ iwexxer ciṭuḥ, d ulabud ad d-yuɣal ɣer rray, ilaq ad yuɣal ɣer ubrid n ṣṣwab, ilaq ad yuɣal ɣer ubrid n Sidi Ṛebbi Ɛezza wa Jalla, uqbel ad ifat lḥal. Lmut tger-d afus, tettawi win meẓẓi meqqer. Yeɛni ur tettak ara lṭem. Lmut mi ara d-taweḍ, ur tettak ara lṭem. Ur tettak ara lweqt i wakken ad tkuṛijiḍ acu ara tkuṛijiḍ. Donc skud di lislaɛ i telliḍ ay amdan, kuṛiji. Yeɛni lɛibad i nella, sya ar da neɣfel, sya ar da netteddu deg usekkak, netteddu di les médias-agi-nneɣ iɣerbiyen, deg mi ara d-kkren d asinnes deg-neɣ, d aseɣli, nettḥeqqir iman-nneɣ, walakin yewweḍ-d lweqt anda ara d-nerr lhiba i yiman-nneɣ, anda ara d-nerr sser i yiman-nneɣ, anda ara d-nerr lkarama i yiman-nneɣ, yefka-yaɣ-tt Ṛebbi Ɛezza wa Jell. Yenna-yaɣ-d Ɛumar ben Lxeṭṭab, yenna-yak, nekkni ikerrem-aɣ Ṛebbi Ɛezza wa Jell s Lislam, ma d akken ad nnadi lɛezz anda nniḍen, ala lmadella ara d-nemyager, c'est vrai. Lwaqeɛ yuqirru dalik. Lwaqeɛ, nekkni s inselmen ay d-yufan d Lislam kan i ɣ-ifkan lɛezz. Nekkni ma nebɣa ad nerr lɛezz i yiman-nneɣ, neɣ i tudrin-nneɣ, neɣ i lmujtamaɛat-nneɣ, d ulabud ad nekcem kan ɣer ubrid n Lislam. D wagi kan i nesɛa d lɛezz. Unsiyet ɛla kulli ḥal, neffeɣ i Lislam, yeɛni, taqafa-nneɣ, neɣ i les coutumes-nneɣ, neɣ acu d-nemyager? Ad nettmuqul ɣer la société-nneɣ amek i tettili. Neffeɣ ciṭuḥ, ur qqareɣ ara neffeɣ, ẓẓay ciṭuḥ wawal-agi, ma d-nenna nebɛed ciṭuḥ ɣef ttaɛalim-agi n Lislam, nessaram ahat ad d-naf lɛezz deg les cultures-agi d-nettimporti akkagi, neɣ? Di tmura-agi nniḍen, di tmura-agi tiɣerbiyin, nettimporti-d, yal ass ad d-ikcem umaynut deg taqafa-nneɣ, deg lɛawayed-nneɣ, nettruẓu ayla-nneɣ, nettruẓu lɛawayed-nneɣ, nettruẓu lḥurumat i ɣ-yefka Ṛebbi d Nnbi, i ɣ-yefka Lislam. Anda d-neggra? Anda d-neggra i tmurt? Ahat ṭṭras mi ttidiren di tudrin-nni zik, ad yeffeɣ umdan, ur yettagad ara ɣef lwacul-is, ur yettagad ara ɣef ṛṛezq-is, ur yettagad ara ɣef lmelk-is, ur yettagad ara ɣef yedrimen-is, tella lḥerma di taddart, neɣ anda ula zdaxel n uxxam-is, yewɛer i wakken ad yexdem confiance ula d i mmi-s, neɣ di lǧar-is, neɣ ɣer lurla, neffeɣ ɣer lǧiran, neɣ neffeɣ ɣer anda nniḍen. Tura ma nebɣa Lislam, anti d ttɛalim banent, u nɛac-itent à l'époque, nṭebbeq-itent i tudert-nneɣ à l'époque, yeɛni ṭebbqen-tent lejdud-nneɣ, d imawlan-nneɣ, ǧǧen-d lhiba, ǧǧen-d tarix zeddig, ǧǧen-d isem, u rebḥen Rebbi, rnan lɛebd. Lmumen meskin yettwakelxen s taqafat-agi nniḍen. Ad d-fkeɣ kan simple exemple, ur ḥebbiɣ ara yeɛni ad kecmeɣ ciṭṭaḥ. Yella berra meɛna, iḍelli kan di tmurt n Fransa teḍra-d ttɛeddiya. Yiwen d nqaran d aɛrab, d akristiyan, di tmura n waɛraben, yesɛa ddin-is d tamasiḥit, yexdem axeṭṭar, yenɣa ula d igerdan, yezḍem ɣef igerdan, yenɣa. Ah, non, c'est pas un terroriste, mačči d arebrab. Di Rebbi-kum, nukan d ineslem. Nukan d ineslem. I idufeɛ ɣef lḥerma-ines. Mačči ad yetɛeddi. I idufeɛ ɣef lḥerma-ines. Ẓẓed-d ɣef wakal-is, yerfed-d sslaḥ i wakken ad k-issufeɣ. Amek ara s-semmin? Semmin arebrab. Semmin arebrab, si Rebbi yeqqar Muḥemmed Rasulullah yuɣal d arebrab. Yuɣal ttsetḥin ineslmen, abeɛda wid yellan di tmura-agi tiɣerbiyin, yettsetḥi ad yini nekk d ineslem. Yugad ad yebbibb tettikit, comme quoi d arebrab neɣ d aterrorist. Meɛna Rebbi subḥanahu wa taɛala lmizan i lḥeqq. Ihi, anwa i d abrid n leslak? Ihi, acu mazal ad nxeddem s taqafa-agi taɣerbit? Acu mazal? Qleɛ ad nettwali. Ihi, ad nkemmel takka, neɣ ad d-nuɣal ar ubrid n ṣṣber? Ihi, ilaq bnadem ad ipuẓ la question. Lmujtamaɛ lmuslim ad yefk asteqsi. Ihi, nekk ɛad akka. Donc, nekk d ineslem, wayeḍ nniḍen kan yebɣu yili ur yezmir ara akk, meɛna yexdem ad ibibb atiki-agi d arebrab, ihi amek, acu mazal ara nxeddem ensemble? Dagi yal lmumen ilaq ad iseḥseb i yiman-is, ur k-yugar ad kan ad yuɣal ɣer ubrid n ddin-is, i yellan ɛismat umri. Ala lmadalla ara d-ɣer wiyaḍ. Ala lmadalla ara d-ɣer wewri n Isṛayil. Nebɣa neɣ nugi. Nkubri-t s ḥuquq l-insan, nkubri-t s les relations internationales, nkubri-t s ucekkaw. Lḥeqq. Ṛebbi yenna-t-id: "ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم". Ur ttebbiɛ ara ma tferḍeḍ abrid-nsen, ama tuɣaleḍ d uday am nitni, ama tuɣaleḍ tfuḥeḍ am nitni, bac ad tuɣaleḍ d amdan, bac kan ad tesɛuḍ ṣṣifat n linsan min ddaraǧa ttalya. Xaṭer ula d les citoyens classés, ila lɛirq-nsen supérieur, ila lɛirq-nneɣ min ddaraǧa ttalya, d aɛrab neɣ d iẓuran-is d ineslem min ddaraǧa ttalya, xas yuɣal-nsen, xas yebra-yas i ddin-ines, xas yessenz lḥurma-ines, xas yeṭṭef-as afus i cciṭan. Ilaq ad yeqqim d muwaṭin min ddaraǧa ttalya. U lwaqiɛ ad yeqqar annect-agi, lwaqiɛ, ṭṭriq klaṛ. Bɣan ad semmakiyen s les médias, bɣan s kullec. Baqi yettbeggen-it-id Ṛebbi s tahri. Mačči d ayen i nezmer ad neffer. Ihi ay atmaten, yeggra-d kan ad nuɣal ɣer ubrid n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Axaṭer d wagi d lɛezz-nneɣ n ṣṣeḥ. فإذا ابتغينا العزة في غيره أذلنا الله. Akka i xedmen Ɛumer ibn Lxeṭṭab, ad yerḍu Ṛebbi fell-as. Yendɛu Sidi Ṛebbi: "وفق لما يحب ويرضى". Axi ǧeɛl Ṛebbi, ncallah, wid i d-yukin si lɣefla-nneɣ uqbel ad ferḥen. Axi ǧeɛl Ṛebbi, ncallah, wid i myuṭṭafen afus deg ufus i wakken ad nesseḥbiber ɣef lislam, neɣ ad iweɛs imɣi-nneɣ, i wakken ad nesseḥbiber ɣef yexxamen n Ṛebbi, ɣef lḥurumat n Sidi Ṛebbi, ɣef leɛraḍ n Sidi Ṛebbi, ɣef lamwal n lmuslimin, ɣef idammen n yinselmen, ɣef yal lmumen di yal tiɣmert di tiɣmert n ddunit. Ad nesseḥbiber fell-as, u ad nḥess yes-s, u ad neẓẓal fell-as, i wakken ad t-ineṣṣer Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Atmaten-a iselmen yellan un peu partout, di Lhend, di Palestine, anda bɣun ilin, ttwaḥeqren, bɣan ad nugi, ad sen-nedɛu Ṛebbi, ncallah, ad sen-isali ccan-nsen. Ad sen-nedɛu Ṛebbi ɛezza wa ǧalla, ncallah, ad sen-isali lhibat-nsen. Ad sen-nedɛu Ṛebbi ad ten-inṣer ɣef iɛdawen-nsen, ɣef iɛdawen n Ṛebbi, ɣef iɛdawen n ddin. ونكون كذلك، إن شاء الله نلي من عباد الله الصالحين، إن شاء الله نلي من عباد الله التائبين العابدين الراكعين الساجدين. D wid ara iḍefren abrid n Ṛebbi s teɣniya, d wid ara ixedmen i ddin-nsen ayen ara yenfɛen ama i tudert-nneɣ, ama i laxert-nneɣ, وما ذلك على الله بعزيز. آمين، والحمد لله رب العالمين.